Jak smierc klepała kòsã za stodołą i jak Remùs sã dowiedzôł ò robòtach Òrmùzda i Smãtka w dzejach kaszëbsczich. Òd ti niedzelë nié tëli wid swiécył z òkna pòd wietrznikama, ale i òkno òtmikało sã òb dzéń. Naszi zaczinelë chòdzëc do strëszkòwi jizbë stopniama w górã i w dół. Ale ze strëszką wszelakô wiesołosc i òchòta ùszłë z pùstkòwiô. Bò lëdze chòdzëlë, jakbë jim chto kôzôł deptac pò cëchù, a gadac na pół głosu. Ale jô tej jesz nie wiedzôł, że to smierc tacëła sã na pùstkòwiu. Czuł jem jã pôrã razy, nie wiedzącë, że to òna. W nocë pãkło straszlëwie w scanie kòl mòjégò łóżka, w ti sami scanie, w chtërną jem wbił kùsëcela w gromadze z gòzdzã. Wstôł jem i zrobił wid, ale nick widzec nie bëło. A gózdz sedzôł głãbòk w drewnie, le głowa òb ten czas bëła mù zardzewiałô. „Sedzë, pòkùso, czej cë sã chcało”, rzekł jem. I na wiãkszé jegò ùtrôpienié przeżegnôł jem gò krziżã swiãtim. Pòtim jô legł do spikù i miôł bezpiek przez noc całą. Pòrënë, czej jem sã òblôkł, czuł jô, że za stodołą chtos kòsã klepie. „Cëż na swiece”, ùwôżôł jem w sobie. „Chëba pòrządk swiata na òpak sã wëwrócył. Chtëż w gromicznikù mô co do seczeniô?” Z cekawòscą jem wstôł i sã òblôkł. Na dwòrze lecz wiater parził sniegã. Jak jem zaszedł za stodołã, skąd to klepanié szło, tej bëm béł mało wiele ùpôdł na zemiã. Tec tam sedzała smierc na ławie i klepała niebëwałi długòscë kòsã. Wezdrzała na mie głãbòczima czôrnyma durama w gnôcanëch licach. Tej krąck gwôłtowny pòrwôł jã w chmùrze sniegù i ju ji nie bëło. Ale jô sã ju dobrôł, chto to kòsã klepie za stodołą. Wieczorã pò robòce rzekł do mie Michôł: „Na naszim pùstkòwiu smierc kòsã klepie”. „Jô wiém”, rzekã. „Mòc bòskô”, westchnął Michôł. „Kòmù namienioné, tegò nie minie. Ta kòsa nie tnie dlô naszi zôpòlë, ale dlô smãtôrza w Lëpnie”. W niedzelã, czej naszi szëkòwelë sã do kòscoła, przëszła Marcjanna i do mie rzekła: „Òstani, Remùs, przë mie, bò mie straszno”. Tak jô òstôł. A òna, czej jem przëszedł do czelôdny, dała mie gléń chleba z masłã, jak za nëch lat, czej jem béł jesz knôpã, a òna czidała na mie trąbczi i warząchewczi. Tej òstawiła mie samégò, a jô czuł, że òna jidze stopniama w górã, gdze no strëszk dôwni mieszkiwôł. To mie bëło wszëtkò tak dzywno, że jô zaczął wzerac na nasz stôri zégar, jakbë òn mie mógł co pòwiedzec. Dzéń béł kòmùdny i nieùbëtny wiatrã. Las grôł, a jezoro mù wtórzëło, że szor dochòdzył do jizbë jak wiôlgô piesniô żałobnô smùtnégò swiata. Za czile pôcerzi Marcjanna zeszła i do mie tak pòwiedzała: „Jidzë do górë, Remùs, bò òn bë rôd chcôł z tobą pògadac”. Dzywno mie sã stało na taczé słowa, alem sã wzął i szedł. Czej jem skrzëpiącë weszedł na stopnie w górã, tej jem ùzdrzôł pòd ùstrzechą za kòzłë zatkłą bronią rozmajitégò sztôłtu, jak mie no Michôł spòminôł. Ale mòja ùwôga bëła wiãcy zajãtô pitanim: „Cëż të za tima dwiérzama ùzdrzisz, za chtërnyma tëli lat zamkłi sedzôł strôszk?” Chtëż je ten òn, ò chtërnym Marcjanna rzekła, że chce ze mną gadac? Z taczima mëslama w głowie wszedł jem i pòchwôlił Pana Bòga. Òdezwôł człowiek, leżący na biôłi pòscelë. Bladi wëzdrzôł jak scana, a wëschłi jak drzézga. Ale na skarniach kwitłë mù czerwioné róże. Òczë swòje dużé òn we mie wlepił, jakbë mie z nich spalëc chcôł, i długò nie rzekł słowa. Kùreszce zaczął mówic głosã cëchim i głãbòczim, chtëren jak zeza scanë na mie szedł. Të jes ten, co na Gòliace dobéł? To bëło za knôpiczich lat, òdrzekł jem. Tak òn pòkôzôł na scanã rãką, a jô ùzdrzôł tam pòwieszoną mòjã pùszczówkã, za chtërną so béł niema czasu òczë wëpatrził. Pò chwilë òn znowù sã pitôł: Të żes widzôł królewiónkã pòd kòrunowóną jarzãbiną? Jô jã widzôł. Të żes widzôł trzë ùkôzczi, chtërne bronią zaklãtégò zómkù? Widzôł jem trud i strach i niewôrto, òdrzekł jem. A dzywno mie bëło, skąd òn to wszëtkò mógł wiedzec. Sadni, rzekł òn do mie, i gadôj ze mną, bò jes mie brat z dëcha i mój cãżôr w spôdkù wezniesz. Jakòż jô móm z wama gadac, panie, czej jô òd kòlibczi móm jãzëk skażony i nicht mie nie rozmieje, le naszi lëdze na pùstkòwiu? A òn sã przësłëchôł mòji gôdce i rzekł: Dalek jem pò swiece wanożił i nadstôwiôł ùchò rozmajiti lëdzczi gôdce. Mówi pòmału, a jô ce rozmiôc bãdã. Tec mówisz naszą, òjcowistą gôdką kaszëbską, a nié cëzą. Tej, nie żdającë, jaż co rzekã, jął mówic: A wiész të, chto jô taczi? Nie wiész, chłopkù. I próżno pitóm. I wëcygnął do mie rãce jak papiór biôłé, mòdrima żëłama przetkóné, i rzekł: Zdrzë na te rãce i bôczë, że òne wiele krëwi lëdzczi przelewałë. Wzdrig mie strząsł, a òn to widzącë ùspòkòjił mie. Nie bój sã. Króm tegò nie są to rãce mòrdarza, bò czej jem przelewôł krew, to za swòbòdã i szczescé bracy w sprawiedlëwëch wòjnach. Kò wiém, że i të, môłim jesz knapszczã bëwszë, dôł jes sã na Gòliata i na nim dobéł. Bôczë, i jô sã bił z taczim Gòliatã, le ten twój òżił, a mój òstôł ju trupã na placu. Òstri kaszel wzął gò dëszëc pò tëch słowach, jaż òn so biôłą chùsteczką zatknął gãbã. Czej chùstkã òdjął, ùzdrzôł jem na ni krew. Zarô mie sã terô przëbôczëło klepanié kòsë za stodołą i jô sã dobrôł, kòmù to znaczi. Ale òn sã sparł na pòdëszkach i chwilã òddichôł, tej znowù zaczął mówic: Zdrzë na scanã za sebie. Cëż të widzysz? Jô sã òbrócył i widzôł. Nad stołã stojałë dwa rzãdë ksążk na pòlëcach z drzewa. Nad nima wisôł pòrtret nieznónégò mie człowieka w wòjarsczim płôszczu. Pòd òbrazã na krziż wisałë szabla długô, zakrzëwionô i strzelba. A òn rzekł: Chto ten człowiek na pòrtrece, pòwiém cë przë òrãdze. Béł to mój pòdwëższi na wòjnie. Ale przëzdrzë so szablë i strzelbie. Ną szablą mòji przodkòwie tãpilë na karkach Tërków i pòganów, a jô jã nié dlô paradë nosył przez całé żëcé, bò tak so słëchô nóm, ricerzóm i szlachce. A tą strzelbą to jô ùbił, ledwie wërosłi z knôpiczich bótów, mòjégò Gòliata. Kanął, chłopkù, taczi rok, gdze jak zymkòwi kwiat bùdzëła sã wòlô ù lëdzy. Ale ti, co panowelë, nie chcelë jim swòbòdë dac. Tej lëdze chwitelë za broniã, a jô chwacył téż. Zebrôł jem przëjôceli i chłopów ze wsów na gromadã i szëkòwanié do bitwë òdbiwelë jesmë w lasach. Ale lëchi człowiek zdradzył i nasadzył na mie taczégò Gòliata jak twój. Jak jesma na sebie naszlë, nie bëło radë. Jeden z naju mùszôł òstac trupã. Jô dobéł. Ale kù reszce jednak król i jegò lëdze dostelë górą, a jô, bùrzónã òbwòłóny, mùszôł ùcec przed jich pòmstą z kòchóny òjczëznë i tacëc sã pò swiece. A tu mieszkôł Strôszk, pòkąd jô nie wrócył i gò nie wënëkôł. Bôczë, co pôrã lat zjéżdżelë ti słudzë królewsczi i szukelë, czë mie ni ma, bë mie pòstawic przed swòjégò sãdzégò i wëwrzec pòmstã. I w niedzelã bëlë. Ale pòniechelë mie, bò ju Pón Bóg mie wzywô przed swój sąd sprawiedlëwi, a jich sądë mie ju nie dosygną. Znowù kaszel nim zaczął trząsc, a czerwionô krew wëstąpiła mù na wardżi. Tak òn òdpòczął kąsk i dali pòwiôdôł: W ny biôtce z prësczim słëgą nie ùszło mie sëchim pãkã, bò òn mie trafił téż i kùla jegò wbiła mie sã przez żebra i do dzysô dnia sedzy i trëje mie płëca. Co pôrã lat szła krew ze mie. Tej znowù sã stanowiła, żem béł całé lata mòcny i zdrowi. Ale terô wiém, że sã wiãcy stanowiła nie bãdze. Dlôtegòm wrócył do òjczëznë, bë tu ùmrzec. Znowù mie sã przëbôczëła smierc, co reno klepała kòsã za stodołą. A òn, jakbë mòje mëslë zgôdł, mówił cëchim głosã: Nie żôl mie, że ùmrzec mùszã. Dzãkùjã Bògù, że zemia mòja kaszëbskô na òdpòczink wieczny przëjmie mòje kòscë. Ale rôd bëm jesz tëli żił, żebë tobie w rãkã dac nitkã, pò chtërny të bës dali szedł kù kłąbkòwi, bò cebie wëbrała królewiónka pòd kòrunowóną jarzãbiną jak mie. Wiédz, że i jô jã tam widzôł. Ale jô nie rozmiôł, dokąd òn cygnął swòjã gôdkã, i mù to pòwiedzôł. A òn òdrzekł: Zrozmiejesz pózni. Rzekã cë tëli. Czej jem jachôł òkrãtã pò wiôldżich mòrzach, widzôł jem dzywné z dna mòrsczégò rosnącé nibë drzewa. Ale to nié żódné drzewa, le bùdowa mòrsczich stwòrów, chtërne ùczałi lëdze znają, a zowią te bùdowë kòralama. Kòżdé jich pòkòlenié zbùdëje kawałuszk tegò drzewa i ùmiérô. A nawetk jich grobë są cząstkama jich bùdowë, rosnący wiedno w górã, kù niebù i słuńcu. Pò nieprzeliczonëch pòkòleniach drzewa kòralowé dosygną kù reszce wiérzchù wòdë. Tej na nich ùsadnie zemia, a rãka bòskô zaseje na nich zwierzãta i roslënë. Bôczë, chłopkù, że w lëdzczim swiece na ten przikłôd sã dzeje. Nié òd razu z głãbòczégò dna swiata bùdowa lëdzkô ùrosce do widu, bë Pón Bóg na ni pisôł swòje dzeje. Ale mnodżé pòkòlenia prôcowac i ùmierac mùszą, bë drzewò jich żëwòta dosygło pòtrzébny wëżawë. I lëdzczé dzeje mògą jic taką drogą. Wërosce nôród na wiérzch i pòstawi zómk swòji chwałë. Ale dënë i wiatrë mòrsczé zaleją gò i zrzucą w głãbiã, skąd wëszedł. Zapadnie zómk i trzeba prôcë wiele pòkòleni, żebë gò wëdwignąc na wiérzch. Jô pùdã do grobù. A të pùdzesz midzë lëdzy i prôcowôł bãdzesz nad wëdwignienim zapadłégò zómkù. Ale mie sã smùtno zrobiło na te słowa i jem òdrzekł: Chtëż jô jem, biédny pasturk i parobk, żebë waszã robòtã, panie, wząc na se? Wë ùczałi i pón, a jô biédny sërota bez nôùczi i szëkù. Pług ùmiém prowadzëc pò roli i séc założëc na zôtorze, ale rãka mòja nie przëwëkła ani do szablë, ani do pióra. Słowò mòje cëzym lëdzóm jak granié wiatru w sëchëch wietwiach. Czej sã òdezwiã, tej sã smiôc bãdą, a czej jich namawiac bãdã, rzeką, żem głupi. Òn sã na to ùsmiéchnął, zdrzôł na mie długò i rzekł: Na twòjim czole napisóné, a z twòjich òczu dëch mówi. Cëż cë rzekła królewiónka pòd kòrunowóną jarzãbiną? Przëbôczë sobie. A jô sobie przëbôcził ji słowa: Nie ùwôżôj na swòjã małosc i sërotnosc. Wëstrzelë òkã kù swòji gwiôzdze i ùdzerżë serce do wiôldżi sprawë. Zdrzë, jak pëszny ten zómk. Czej złoti mój bót pòstawiã na jegò stopienie, znikną te bòrë wkół, a wëroscą chatë szczestlëwëch lëdzy, co żdają zbawieniô, jak jich królowô. Wstónie niewiadomi swiatu lud, ò chtërnym dzeje dôwno pisac òprzestałë, i znowù òrac bãdze zemiã, i żôglama jezdzëc bãdze pò wòdach. Tej przëbôczi sobie swiat, że lud taczi żił w czasach dôwno miniónëch, i dzëwic sã bãdze, że znôw żëje. A òn mie òb ten czas pôlił swòjima òczama i rzekł, czej jem kùńcził: Ùdzerżë serce, Remùs, i bôczë sobie, co rzekła królewiónka. Ni móm sëłë, żebë z tobą gadac wiãcy, ale kôżã cë zawòłac, czej bãdze trzeba. Tak jô szedł, a dzywné mëslë mie pò głowie chòdzëłë. Ale wszëtczégò przemëszlaniô skùtk béł ten, żem sobie pòwiedzôł: Nico jidze na cebie, Remùsu, ze strôszkòwi jizbë, a długò ju twòje nodżi pò pùstkòwiu chadzac nie bãdą. W Michałowi chace, co jak stôri grzib stojała w sadze, swiãti pańsczi zdrzelë ze scanë. Michôł sedzôł przë stole nad swòją ksãgą, a Marta gòspòdarzëła przë kòminkù. Widno tam bëło i cepło, a jô sedzôł naprocëm Michała i sã pitôł: A chtëż to je ten pón, co w strôszkòwi leżi jizbie bez miazdrë i czerwioną krëwią kaszlô? Ale Michôł sã zamëslił i nie òdrzekł nick. Tak jô pò dłudżi chwilë znowù sã pitôł: Bò widzyce, Michale, że dzywny to je człowiek. Z òczu patrzi jak pón. A mie rzekł, biédnémù i nieùczałémù parobkòwi, żebëm wzął jegò robòtã na sã i szedł dali jegò drogą. Wiém ju, że òn ùmrzec mùszi, bò smierc klepie kòsã reno za stodołą na niegò i scanë trzeszczą òd żôlu, jakbë béł jich panã. Bò òn pò prôwdze je tu panã, rzekł Michôł. A czej jem mù w òczë zdrzôł zdzëwiony, rzekł: Zesłôł Pón Bóg z nieba rok taczi, że w całim kraju lëdze sã rëszac zaczãlë jak pszczołë na rój. Òn, ten tam w strôszkòwi jizbie, béł nen czas młodim, pësznym chłopôkã. Òjc jegò, niebòszczëk, stôri Zabłocczi, béł gò wësłôł na szkòłë, ale w nen rok nieùbëtkù wrócył òn ze szkół i chòdzył pò pùstkòwiu i lasach ze strzelbą. Mòc bòskô, nierównëch lëdzy jednëch procëm drëdżim pòsadzył Pón Bóg na ti zemi. Chòc òn béł starszim, a pò zwëczaju słëchało mù gbùrstwò, to widzelë jesmë, lëdze na pùstkòwiu, że jemù nijak do gbùrzeniô. Òb dzéń wanożił gdzes pò lasach, a wieczorama przëchòdzył do czelôdny i nóm òpòwiôdôł. Nie wdarzã sobie wszëtczégò, ale bëło to ò stôrëch dzejach. Jak më, Kaszëbi, jesz mielë swòbòdã i wiôldżich ksążąt i panów, a krôj nasz béł dużi wszérz i wzdłuż midzë rzékama i mòrzã. Pòwiôdôł, jak jesmë to wszëtkò wëzbëlë, jak jesmë òdwëklë òd broni i panowaniô, i delë jesmë włożëc jarzmò na sebie, jak no niemé bidlątkò, i jak strzodë naszich jezór i lasów chòdzymë w nim do dzysô dnia. Michôł òprzestôł i jął przemëszlac. Marta cëchò jak kòcątkò ùsadła kòle kòmina i wiązła. Żôrza ògnia z kòmina malowała ji skarnie tak czerwiono, jak lica swiãtëch w òbrôzkach na scanie. A jô wiedzôł, że Michôł w pamiãce szukô wątkù nëch minionëch lat i cerplëwie jem żdôł, jaż gò nalézë. Sztót òn milczôł, tej zaczął znowa gadac. Kòmù namienioné, tegò nie minie. Zbùrził pón Józef krew nama młodim, że smë wëdobëlë strzelbë i miecze spòd ùstrzechë i szlë z nim na łączi w lese, gdze òn naju ùcził wòjowaniô. Dowiedzelë sã szandarze króla prësczégò i zaczãlë za nama szlachòwac. Przë jedny òrãdze naszlë sã òni, pón Józef i szandara, i nie bëło radë, le sã dobrelë do sebie na żëcé i smierc. Dobéł nasz, ale sóm légł na dłudżé tidzenie z kùlą we wątpiach. A jak wstôł z łóżka, tej ju szandarze wszãdze mielë górã, a òn nocą mùszôł ùcekac w swiat. Nie bëło snôdz namienioné, żebësmë mielë naju wòlã i panowanié, më, Kaszëbi. Òn terô wrócył pò dłudżich latach dodóm, ale na niegò smierc kòsã klepie. Jesz nigdë nie czuł jem taczich gôdk jak terô òd pana Józwa i Michała. I nie wiedzôł jem do tegò dnia, że nóm wzãlë cëzy i swòbòdã, i panowanié, i zemiã. Bò jem béł ùdbë, że taczi naju pòrządk òd pòczątkù swiata òd Bòga béł namieniony i jinaczi bëc ni mògło. A Michôł rzekł: Bôczë, Remùs, są lëdze taczi, co bez bòżika na swiãtą Katarzënã wezną drëdżégò człowieka w służbã. Wezdrzą na ce, rzekną: Pòj ze mną, i jidzesz. Pòwiedzą: Zrobi tak, i zrobisz z chãcą. Taczi człowiek je ten tam na górze w strëszkòwi jizbie. Zawòłô i słëchac mùszisz. Të jes ùrósł na parobka, mòcny w gnôce i dużi. Ni môsz krowë ani pòwroza, ale prôcą zarobisz swój chléb. Le w głowie môsz jinaczi niż mają drëdzë. Bò jak nen tam na górze widzôł jes królewiónkã i zapadłi zómk, a lëdzczi strach ni mô do cebie przëstãpù. Nasza Marcjanna lãkała sã ò cebie. Bò jak nen knôpã môłim bëwszë pòwiôdôł ji jakò dzéwczątkù ò królewiónce i zómkù pòd kòrunowóną jarzãbiną, tak i të zaczął jes òpòwiadac. Tedë sã òna srodze bòjała ò cebie i trąbką, i warząchewką próbòwała twój miãtczi rozëm zgãscëc. Bóg wié, czë co skùrała. Ale jô cë dóm radã. Jem stôri i sã doznôł wszëtczégò. Zamkni ùszë na to, co òn gadac bãdze, i przëmkni òkò na jegò wezdrzenié. Bò czej tegò nie zrobisz, wanożëc pò swiece bãdzesz jak òn, a ùbëtk ce òpùscy i ùkòntentowanié do robòtë, do chtërny twój stón ce namienił. Jô na to nie òdrzekł nick, a Michôł zaczął spiewac swòjã nocną piesniã: Wszëtczé nasze dzenné sprawë przëjm lëtosnie, Bòże prawi, a gdë bãdzem zasypiali, niech Cë nawet sen nasz chwali. Czej jem wëchòdzył z chałupë, Marta wëszła za mną, ùchwëcëła mie za rãkôw i rzekła: Remùs, nie chadôj wiãcy do pana Józwa. Ale jô òdrzekł: Jakùż jô mù ni móm do wòlë ùczënic, czej òn chòri i smierc na niegò kòsã klepie? Na to Marta nick nie rzekła i tak ma sã rozestelë na noc. W niedzelã pón Józef mie znôwù kôzôł przińc. Ten rôz òn òbleczony sedzôł na stółkù przë stole. Béł prawie przë pisanim, ale czej jem wszedł, cësnął pióro i rzekł: Na cëż to pisanié sã zdô? Za pòzdze dlô mie, bò je smierc za dwiérzama. Sadni, chłopkù, bãdzma pògôdała. Tej zaczął mie òpòwiadac tak: Òd nômłodszich lat szukôł jem taczi ksążczi, w chtërny bë zapisóné bëłë dzeje naszégò lëdu kaszëbsczégò. Ale taczi ksążczi nie nalôzł w żódny ksãgarni. Czej jem sã tegò doznôł, tej ùwzął jem sã napisac nasze dzeje sóm. Ale dalek òd òjczëznë nieùbëtk i wanożenié nie dałë mie leżnoscë kù temù. A terô, czej jem wrócył, lampka mòjégò żëcô gasnie. Co dzysô piszã, to bôjka, chtërną cë pòwiém. Żôl mie bëło, ale nie òdrzekł jem nick, bòm wiedzôł, że smierc mù przetnie kòżdą robòtã. A òn, zdrzącë długò na mie, rzekł kù reszce: Żebës të tak miôł wid i miecz. W sercu mie zakłuło na te słowa, bòm sobie przëbôcził, co mie ksądz rzekł, jak mie przëjął do wiarë. Dac tobie wid i miecz. A chto wié, czë bës nie zrobił, jak ten pòczcëwi Michôł mówi. A Michôł béł ùdbë, żebëm nieszczescô pò swiece narobił. Przëbôcziwszë sobie òną rozmòwã, zaczął jem panu Józwòwi wszëtkò òpòwiadac. Pòwiedzôł jem téż ò grónkù i mieczu, com nalôzł na zómkòwi górze. A òn pitôł pôlącyma òczoma: A gdzeż jes pòdzôł złoti miecz? A jô òdrzekł smùtno: Wëzbéł jem miecz. Na kòlana ùklãkłszë, dôł jem gò w darënkù nôpiãkniészi z dzéwczãt na swiece, bòm mëslôł, że to królewiónka zaklãtégò zómkù żëwcã na swiat przëszła. A òn na to òdwrócył òczë i zapatrził sã w òkno, za chtërnym ju kwiôtczi wëstąpiłë na drzewiãta w sadze, i za całą chwilã tak pòwiedzôł: Prôwda, na cëż cë miecz, czej cë nie delë widu? Tej znôw sã smùtno ùsmiéchł do mie i rzekł: Wiém wszëtkò ò tobie. Smierc i tobie bëła blëskò. A żôl za ną piãkną panią bez mała cë nie wzął dëszë. Czej jes przez taką przeszedł gòrącą kùzniã, bądzesz tëli cwiardi, żebë jic w żëcu swòją drogą, nie bôczącë na cëżnie, drodżi i kamienie z rąk lëdzczich. Pòtim sztót sedzôł cëchò, le na skarniach zakwitłë mù czerwòné róże, a w òczach zażôlało sã jak òd żëwégò wãgla. Tej zaczął mie tak pòwiadac: Bôczë, chłopkù, co cë rzekã dzysô. Bóg wié, czë jesz rôz przë taczi sële z tobą mówic bãdã. Òtwòrzë òkna, żebë wiater niósł wòniã kwiatów w mòjã jizbã, bëm zabôcził, żem chòri i że ju na drëdżi rok nie òbôczã kwitnącégò sadu. Tej pòdniósł ze stołu zwiniãté w długą rurã płótno, a czej je rozwinął, ùzdrzôł jem je pòrësowóné kropkama dużima i môłima, plachcama różny krôsë i dłudżima żnijowatima drogama. Òn wzął, zawiesył płótno na scanie i sã zapitôł: A wiész të, co to je ta? Ale jô so przëbôcził, żem ù ksãdza na nôùce widzôł taczé rësënczi, czej òn mie gwòli mòji skażony gôdczi ùcził òsóbno w swòji jizbie. Tedëm òdrzekł: To je gwësno wizerënk jaczégò kraju. To je wizerënk naszi òjczëznë, rzekł pón Józef. Pòtim kôzôł mie blëżi przëstąpic i jął wëkładac: Te dwie krąconé czôrné drodżi, co jidą z pôłniô kù nocë, to dwie wiôldżé rzéczi. Na wschòdze słuńca Wisła, na zôchòdze Òdra. Tam, gdze Wisła bieżi w mòrze, môsz Gduńsk. Tam, gdze Òdra, môsz Szczecëno. Zdrzë, jak liniô mòrzô pòdbiégô tãpim klinã do ùscô Òdrë, i bôczë, że przeszedłszë rzékã tã na lewi brzég, wiedno jesz stojisz na dôwny zemi kaszëbsczi. Bò òna sã cygnie pò górach bôłtëcczich jaż bez mała tãdë, gdze stoji Berlin, stolëca Niemców, i miasto Roztoka, niedalek mòrzô. Òd pôłniô sznur Wartë i Notecë jaż do kòlana Wisłë przë Fòrdonie, a òd nocë mòrze. To stôrodôwné grańce naszi zemi kaszëbsczi. Na pôłnie zemia sã z nią łączi pòlskô, z chtërną wòlą ksążąt najich i nôrodu jednã twòrzëlë jesmë Rzeczpòspòlitą. Jô ze zdzëwienim patrził i słëchôł, bòm sobie nigdë nie ùwôżił, żebë krôj Kaszëbów béł jaż taczi dużi. A òn mówił dali: Taczi dużi béł nasz krôj i wiele w nim żëło lëdu i panów, i ksążãta włôsné nima rządzëlë. A bëlë Kaszëbi bògati na lądze i òkrãtoma włôsnyma jezdzëlë pò mòrzu, i wòjsk żelôznëch wiedlë rejimeńtë i mielë wòlã. Bùdowelë wsë i miasta. Cëzëch przëjimelë gòscynnie, a nieprzëjôceli ùmielë pòbic i wënëkac z kraju. Tak më wëzdrzelë dôwni, 600 lat nazôd. A dzys co mómë? I przëkrił dwùma rãkòma płachc na wizerënkù i rzekł: Tëli nóm òstało z dôwny chwałë. Mie, chtërnémù nicht jesz taczi wiedzë nie dôł, żôl sã zrobiło, że naju plemiã jaż tëli stracëło. I jem sã pitôł: Jakòż to bëło mòżno? Naszedł nieprzëjôcel òd zôchòdu słuńca i ùriwôł jim krôj za krajã, wiedno jidącë na wschód słuńca. Tak przeszedł Òdrã i mòrził sã nôparce kù Wisle i dopiarł swégò. A czemùż sã naszi nie òbronilë? A pón Józef długò przemiszlôł i kù reszce pòwiedzôł tak: Pitôsz sã, czemù naszi sã nie òbronilë? Wiãcy niże jedna przëczëna sã zeszła, bë wëwòłac taczi straszny skùtk. Ale strzód tëch przëczën jedny nie bëło. I to ti, żebë jim zbiwało na dzyrskòscë dëchù, broni, mòcë. Bëlë bitny i òdwôżny na lądze i mòrzu, a mielë spòsób bògati, a jednak stracëlë. Mòże sã dobierzesz ò przëczënach jich ùpôdkù, czej cë pòwiém co z naszich dzejów. Ùważôj, czej wińdzesz z tegò pùstkòwiô na swiat, nie zabôczisz zańc do Òliwë, gniôzda dôwnëch nôbòżnëch cystersów, chtërny tu stąd wiarã swiãtą rozsywelë strzód naszich przodków. Klôsztór jich zniszcził ten sóm nieprzëjôcel, co nasze kraje zabrôł. Ale wiôldżi i pëszny kòscół pò nich jesz stoji. Pùdzesz tam, jaż przed wôłtôrz wiôldżi, i klãkniesz przed dużim, czôrnym, szklącym kamieniã, bò pòd nim głãbòkò w sklepach kòscoła stoją trëmë z kòscoma ksążąt kaszëbsczich. Spòmni tam ò nich jak dzeckò nad groboma starszich swòjich i bôczë, że midzë nima bëlë taczi, chtërnëch dzyrskòscë i krwi, i prôcë jesz dzysô dnia pò 600 lat winny jesmë, że naju nieprzëjôcel nie wëtãpił do nôdżi. Nôwiãkszi z nich to Swiãtopôłk. Na smiertelnym jesz łożu kłopòt ò przëchòdny czas swòjégò lëdu gò nie òpùscył. Kôzôł òn tedë sënów swòjich zawòłac i pòdôł jim pãk zrzeszonëch mòcno prãtów, bë gò złómelë. Ale żóden ze sënów ni mógł tegò dokazac. Tak ksążã Swiãtopôłk wzął i rozrzesził pãk i pòdôł sënóm prãtë, kòżdi z òsóbna. A òni je terô letczim spòsobã pòłómelë. Wezta sobie przikłôd z tëch prãtów, rzekł ksążã Swiãtopôłk. Zrzeszonëch waju nicht nie złómie, ale w pòjedinkã waju zniszczą. Nieszczescé nasze, że wiedno złô rãka rozrzeszała pãto, co nas trzimało w gromadze. W tim szukôj, chłopôkù, przëczënë, że jesmë sã nie òbronilë. Bëło mie, jakbë pón Józef òdemknął przede mną dwiérze, co z casny jizbë prowadzëłë na szeroczi krôj. Terô jem miôł na pitania, co mie pòd trzema chòjnama nachòdzëłë głowã, òdpòwiédz gòtową. Ale pón Józef pòkôzôł rãką na wizerënk naszégò kraju i rzekł: Bôczë, tam dali kù Òdrze nasza mòwa ju wëmarła. Tam bracô naszi pòddelë sã pòrządkòwi i prawóm nieprzëjôcela. A ti, co jesz żëją i mòwã a òbëczôj òjców tu nad Wisłą i mòrzã zachòwelë, ti ju wszëtcë ùroslë w niewòlë i nie wiedzą, jak bëło dôwni i co jim słëchało. Sąsmë jak sërotë na pańsczim chlebie, co nie wiedzą, że jim słëchô panowanié, a nié sërocy chléb. Mòcny kaszel jął trząsc pana Józwã i krew pòkôzała sã na jegò wargach. Nie rzekł nic, le rãką dôł znac, żebëm szedł. Bëła to sobòta, czej przëszedł ksądz z Panã Jezësã. Pòkąd sã pón Józef spòwiôdôł, naszi stojelë na dómie. Bëlë pón i pani, i Michôł, i Môrcën, i knôp òd dobëtkù, i Marcjanna, i Marta. Kòbiétë cëchò pôcérz zmôwiałë, a chłopi stojelë pòkórnie, bò Pón Bóg béł w gòscënie za dwiérzama. Kù reszce dwiérze sã òdemkłë, a wszëtcë weszlë do stróżkòwi jizbë i pòklãkelë, bë za ksãdzã pòwtôrzac pôcérz. Pón Józef leżôł bladi na swòjim łóżkù, a jak sã skùńczëło pòjednanié z Bògã, òczë jegò szukałë ze wszëtczich mie. Jak mie ùzdrzôł, ùsmiéchnął sã. Ksądz wëszedł. Ùwôżôł jem dobrze, że dim swiécë szedł za nim. Chòri dôł znak rãką, żebë wszëtcë wëszlë, ale na mie patrzôł, żebëm òstôł przë nim. Tak jô òstôł i żdôł, co mie pòwié, nim sã wëbierze na to dłudżé pòdróżowanié pòza gwiôzdë. Czëjã sã dzys mòcny, rzekł òn. Tak swiéca jesz rôz sã rozżôli widã, nim zagasnie. Jak ùmrzã, pòwiezeta mie na smãtôrz zabôczoną drogą wedle zómkòwiska, abë jesz dëch mój jidący za trëmą wezdrzôł na môl, gdzem nabrôł mëslë i dëcha, co mie béł wãdrowną palëcą przez całą drogã żëcô. Tobiem bë béł rôd òstawił napisóné dzeje naszégò lëdu, ale zamiast nich mùszã cë zlecëc bôjkã. Niech ce to nie dzëwi. Żëcé lëdzy i nôrodów wiãcy je bôjką, niże sã zdaje. Mëszlą, że jidą swòją wòlą, a to rãka Bòskô jich prowadzy jak gwiôzdë pò drogach, le Bògù wiadomëch. Të i jô, i wszëtcë na tim pùstkòwiu mają swòje drodżi przepisóné. Trzë kroczi przed sebie widzą, ale môla, dokąd jic mùszą, nie widzą. Pòwiém cë tã bôjkã ò dzejach kaszëbsczich. Biôłi dëch Òrmùzd i czôrny dëch Ariman, a pò naszémù Smãtk, zeszlë sã w zemi kaszëbsczi na górze Rewkòle, co na mòrze patrzi i dzeli tëch bracy, co kù Òdrze cygną, òd tëch, co lgną do Gduńska. I òbrócył Òrmùzd widné jak słuńce òczë na niebò i mòrze, i ląd, i pòwiedzôł tak: Ten krôj to kòlibka i trëma. Ten lud, òn ùmarł, a żëje. Na biôłi Arkónie stolemné kamienie, pò chtërnëch wanożi syn dôwnëch Weletów z wëstëdzoną dëszą, mòdlący sã Bògù gôdką swëch wrogów, sóm wróg krëwi swòji i głëchi na skardżi, co wëchòdzą z mòdżił. Nad ùscama Wisłë i rëbôk, i rataj zgarbiałi kù zemi, i tczący ikónë przëwãdrów i gòscy, a swòje rzucywszë do smiecy. Jô ale jim zbùdzã spòd kamiannëch mòdżił ricerzi i wòdzów i rozeżglã płomiéń òd biôłégò Hélu pò Stopienny Kamiéń, bë òżëlë znowù w mòcë i chwale. I òdrzekł Smãtk: Smierc jich i zgùba to dobëcé mòje. Pòd grifòwim znakã bieżelë mòrzama, piorënë jich miecze, a żôgle jich skrzidła. A wińcã gardów ògrodzëlë ùbëtk wsów swòjich i kòntin. Przëstanie nad mòrzã to zdrzódła jich złota, a pùrpùra i złoto spiéwałë jich chwałã ze szczitów jich kòntin i biôłëch remión jich dzéwcząt i niewiast. Ale jô do nich spławił z kamiannégò nórtu zbójników głodnëch na mizernëch szkùtach i w grańce kraju jô wbił jich jak klina i pòdparł jich mòcą. I jem szedł przed jich wòjskã jak gradowô chmùra, a szpiegama pòszlë i zôzdrosc, i zwada. Jô mòcné rzãdë jich rodów i plemión rozrzesził na snopë, a snopë pòstawił naprocëm sobie, bë zdobiwca z nórtu mógł żelôznym bótã przeńc pò nich kù słuńcu. Duńsczégò żôłnérza rãkòma jô spôlił rujańską stanicã, a Swiãtowida stolemny pòsąg rznął jem na zemiã, a z jegò rzezbą pòkrëtëch człónków ùtłukł jem wiórë w òdżin pòd grónczi żôłnérsczi strawë. I ju jich ni ma, pësznëch Weletów, bò rzãdama leżą w kamiannëch grobach òd matczi Redë do piôsków Hélu. Le szarô chmara nieswiadomëch gbùrów i rëbôków biédnëch na smierc sã spòsobi. Bò kamieni czwioro mechama òbrosłëch i sëcëna dużô, co we wietrze rzezy na pùstim ùgòrze, to grób jich panów. Ale nie rzekłszë słowa, Òrmùzd wëcygnął rãkã i spòd grobòwégò kamienia wëdobéł gôrsc prochù bòhaterów i sôł gò, jak séwca seje zôrno na przëchòdné żniwa, kù wschòdowi słuńca i zôchòdowi, kù nordze i pôłniu, a proch szedł kù zemi jak rój gwiôzd, jak żôlącô skra. A gdze spadła skra, tam wëtrësnął òdżin ze swiãti zemi i łącził sã z ògniã w płom. A Smãtk sã skrzëwił i łisnął złim òkã i sygnął w durã strëpiałégò wiąza. Tam sedzôł sãp stôri, a òn gò wzął na dłoń, rozwinął mù skrzidła i pióro za piórkã wëriwającë, pùscył złim wiatrã za skrama. A sãpòwé pióra kù zemi spôdałë, a z kòżdégò lãgłë sã sowë i sãpë i szarim skrzidłã padałë na ògnie i gasëłë płomiéń. Ale Òrmùzd biôłi nie òprzestôł sôc swiãtëch prochów na kaszëbską zemiã, a skrë padałë króm sów i sãpów jak rój gwiôzd. Taką bôjkã pòwiedzôł pón Józef. Skarnie jemù sã òb ten czas zapôlëłë jak krew, a z òczu biła skra jak ta sama z Òrmùzdowi rãczi. Rozmiôł të mie? Pitôł pò dłudżi chwilë. A jô òdrzekł: Bãdã skrą Òrmùzdową. Pùdzesz tedë, rzekł òn, i òdwiedzysz òstatné grańce, gdze mówią naszą gôdką, a bãdzesz zadôwôł pitanié: Chcôł të wëbawic zapadłi zómk? Chcôł të przeniesc królewiónkã przez głãbòką wòdã? A chto cë òdrzecze: Chcã!, ten je jedną skrą Òrmùzdową wiãcy. Przińdze czas, że jich bãdze tëli, jaż zbiją sã w płomiéń szeroczi nad grobama bòhaterów naszich i spôlą sowë i sãpë. Tej wińdze z chwałą zapadłi zómk, a w nim sadnie na tronie zaklãtô królewiónka i zapanëje na zemi naszi swòbòda i ùbëtk, i szczestlëwòsc. Pò tëch słowach legł na wznak jak nieżëwi, ale dôł mie rãką znac, żebëm szedł. Tak jô szedł do swòji robòtë, ale dësza mòja òstała tam, na górze, w strëszkòwi jizbie ù tegò dzywnégò człowieka i nie wiedzała, co rãce robią. Czej jem szedł na wieczerzã, tej letczi wiater jął pòtrząsac wietwiama drzéw, pełnyma brzadowégò kwiatu, a całé chmùrë jegò parzëłë kù zemi jak sniegã. Ten tam na górze spadnie lada chwila, jak ten kwiat, pòmëslôł jem sobie. Ale drzewò, na chtërnym ùrósł, brzôd rodzëc bãdze. Òb wieczerzã wszëtcë sedzelë cëchò, a Marcjanna miała òczë zapłakóné. Le Michôł, jak pòłożił łëżkã, westchnął i rzekł: Rãka Bòskô! Kòmù namienioné, tegò nie minie. Kòmù gòdzëna wëbiła, na tegò czas. Jakbë na òdpòwiédz zagòtowało sã w stôrim zégarze i zaczãło bic. Bëła to prawie 8. gòdzëna z wieczora, a jô licził tak niechcąco do òsmë. Ale zégar bił wstec dali i dali. Jaż Michôł, sedzący do zégara plecama, òbrócył sã i pitôł zdzëwiony: Cëż ten zégar tak długò bije? Bił 12. gòdzënã, rzekł jem. To je ta nieszczestlëwô gòdzëna! Krziknãła Marcjanna i wëbiegła. A më czëlë ji nodżi tupającé stopniama w górã do strëszkòwi jizbë. Ale jô widzôł, zdrzącë na zégar, jak skarnie mù sã mieniłë na spòsób, jak za mòjich knôpiãcëch lat, czej no strëszk wëlecôł gòspòdarzëc pò òbòrze. Dłudżi jegò biegas słabò sã zëbòtôł tąd i na òdlew, jakbë chcôł stanąc. Niedługò, a zrobiło sã żëwò w całim domù. Czëc sã dôł krzik Marcjannë: Nie żëje! Zerwôł jem sã, a Michôł i Môrcën, i knôp ze mną, i nieproszony pòbieglë jesmë do górë. Tam ju pón stojôł wëprostowóny przë łóżkù i zdrzôł z mòkrima òczama na wëgaszoné lica brata. Pani klãczała i mówiła pôcérz. Marcjanna głosno w szôrtuch chlëchała. Ale na mie szło z ti kamianny twarzë ùmarłégò jaczés mòcné przëkôzanié i cãżôr sã na mie pòłożił, pòd chtërnym mòja dësza cwiardniała. Czej ju wszëtcë òdeszlë, zmówiwszë pôcérz za dëszã ùmarłégò, jô sã wrócył. Ùchwôcył rãkã ùmarłégò zbiédniałą, pòcałowôł jã i przësągł: Wëpełniã twòjã żëczbã i bãdã skrą Òrmùzdową. Cud bòsczi! Czej jem z ti jizbë wëszedł do czelôdny, dze wszëtcë domòwnicë sã do gromadë zebrelë, kòżdi z nich òczama przechòdnégò na mie wzérôł, jakbë mie sã zdôwało. A stôri zégar, jak ten trup w górze, na mie wzérôł, bò jegò biegas stanął. Chcôł jem gò chiże pòpchnąc, ale Michôł zatrzimôł mie rãką i rzekł: Ùmarł pón. Niech stoji czas. Wëbił òn tã nieszczestlëwą gòdzënã, chtërny sã bòja jem przez tëli lat, płakała Marcjanna. Na drëdżi dzéń rzekł pón do Michała i do mie: Wa dwaj, że ni môta strachù, jidzta spenetrowac drogã stôrodôwną wedle zómkòwiska, bò tãdë niebòszczik chcôł bëc wiezony na smãtôrz do Lëpna. Wezta ze sobą seczerã, bë wëcąc, gdze bë bëło trzeba. Za mòji pamiãcë nicht tądka nie jezdzył, rzekł Michôł i krącył głową. Niebòszczik mie tak zlecył, òdrzekł gbùr. Jutro bãdze pùstô noc, a pòjutrze, skòrno słuńce zéńdze, pòjedzemë do Lëpna z pògrzebã.